Aspal pula da. Kopi da. Goni manang da goni. Tiga bola tuh goni. Iya, masuk terus. Masuk. Masuk. Masuk terus. Nah, nah, ini dapur. Semangat, semangat. Semangat. Sebulan tangan gue. Hanya kalau pas mami. Sebelah kanan aja. Ini masa pinggir lah.